Nga'ay ho, ci Tefi kako. Nga'ay ho, Tefi. Sapiyaw kako to wawa ho. Wawa ho a kako maolah micoco ko naycoy. Ta talacowacowa micoco ko naycoy. Edeng komaen ko lalosira awa micoco. Ta, ira ko ngangan no naycoy ako. Ngangan nira ci Weiwei. 4 mihecaan sowal saan ci ina ako, aka to picoco ko naycoy. Ta, ci ina ako miala ko sasait, keton ko naycoy. Ta, tomangic ako. Itiya ho, ngangan ako ci Katiod. Hali tomangic kako. Sowal saan ci ina Miting, caay ko ngangan ko Katiod, caay ko ngangan. O 绰号 Simil. Ta hanaw ngangan ako ci Tefi. Caka tomangic to. Ta wawa ho kako maolah Elsa. Ira ko Elsa a riko' ako. Kako ira ca'edong tayni i picodadan. Ta maolah kako misalama ko 芭比娃娃. Ta maolah kako padang cira mica'edong ko riko'. Ta Wawa kiso caka tomayi'. Wawa ako caay kaolahan mitomayi'. 1 lipay a. A, 1 lipay. Ta, awa to. Tayni ca. Nga'ay ho, ci Tipos kako. Nga'ay ho, Tipos. Anini micaciyaw kako ko wawa ho kako. Itiya ho, maolah kako ko Elsa. Cima ci Elsa? 啊？冰雪奇缘。冰雪奇缘。 哦。 Ta riko' ako hato o Elsa. Ta idang ako ci Tefi, maolah cira ko Elsa. Waco ako a ngangan o Elsa. Ta wawa ho kako maolah misalama ko tafok. I picodadan adihay ko tafok ato ko tayi'. Tayi' i tafotafokan. Aya, ta 'angtoh. 'Angtoh. Nima a tayi'? Posi ato waco. Ta, maolah mikalic ko kilang, caay? O, hay. Itiya ho, ato Tefi ci Polok kaka mikalic ko kilang. Ta anini matalaw kako mikalic ko kilang. Takaraw. O, itiya ho maolah milomaliw kako. Ta, ci mama mipasifana' kako mitacita, ta kako pararid mirinsiw, ta, anini mafana' to kako. Aray. Sa'icel. Sa'icel.